Tanwa mayni kullakaw akankaraki, kullakax purt'anawayuki esa provincia Los Andes, municipio de Pucarani, cantón Patamanta. Akaxa comunidad Patamanta uksa tuqita, kullaka Luisa Luna Choque jupampiw arxat'añän, jupaxa brigadista comunitaria ukhamarakiw jupax uksa tuqin saran. T'ayaraki, ukhamakipan jiwasanakan derechonakasax kawknirinakapachas. Jan ukax khitin derechonakapach arst'awañän, istanampi. Hermana Luisa, kamisaki, arumt'asiñän, suma jayp'ukipanay, walikpin purt'anawayta jakapachpa wakichäwiru. Bueno, walikiw kullaka, hermana Mari, mä jallallakipan. Carla. Ah, hermana Carla, ukhamarak hermano Freddy. Kamisaki, kullakita. Waliki, taqpacha radio escuchas, qawqhanitix aka Bolivia markan jakastan, ukhama aruntañän, hermana. Ajá, waliki. Nayaxa purt'aniwarak primera vez, hermana. Ya. Janiwpiniw kunapachasa purt'aniñxis, askiw munata, pachaw pist'asiraki. Nayaxa patan qamasirakta, uka pachanxa janikiw aski akham marka tuqiruxa jutañax utjkit, porque patan naya irnaqarakta, uka kasunxa, y wakisirakiwa taqinimpisa akham mayaki aruskipt'aña. Uka kasun naya primera vez purt'anirakta, nayan sutijax mawist'awayta, nayan sutijax Luisa Luna Choque satätwa, nayax patan irnaqarakta como brigadista comunitaria. Ukaxa comunidadanakana yanapt'asina kullakanakaru. Ya. Aka 2016 ukhataw qallantawayi nayan mä kullakanakampi yanapt'awayasina cargo, comunidad cargompi. De empezando desde secretaria general, central, subcentral, hasta ejecutiva provincial. Jall ukham irnaqkasinwa, y comunidadanakaru visit'at diferentes municipios. Ah, ya. Ukanakan pachpa provincian. Pachpa provincia Los Andesan. Y nayax perteneceraktwa municipio Pucarani ukaru. Jakasiraktwa comunidad, cantón Patamanta ukan qamasirakt. Uka uñjawinxa janikipi chuymasaruxa nayax sum qamasi jupax t'aqhispan sañax utjkitixa. Sint'asiñaw utji mamanak masitsa, tatanak taypinsa utjiwa, sinti jisk'achawi, sinti discriminación, sisnawna. Kunjamat sayt'ayxañän, kamacht'xañänis, cargox pasajerokiwa. Ratokiw maras, pä maras jaqukiptawayi. Ukhataw kullakanakam arust'asita. Bueno, jiwasaxa, janitix jiwasax akham alto jiskañäni, janitix jiwasax ukhakamak violenciax, janiw juk'amp utjañapäxit saskañänixa, violenciax taqataskakistaniw. Juk'amp t'aqisiñax utjaskakiniw. Pero jiwasaxa mäk'it jiwasax irnaqkasinxa sawayxañäni, irnaqt'awayañän, trabajt'awayañänxa mayacht'asisina. Jas uka amuyumpiw nayan sarxaruwayata aka brigadista comunitaria, uka sutimpiw mä institución ukaw utjawayäna, Naciones Unidas ukaw mä invitación utjan ukaruw participt'awayata. Kunatak, kullakanakar yanapt'añatak. Derechonak juk'amp jiwasax yatxataskakiñän. Janiw ich'ax juk'amp abuelonakas, awichanakas sufriwayxa. Jiwasan awk taykasaxa, jaqin jaqip sas ukham sutichapiw qamawayapx. Bueno, ukhakamas avanzanirikchi. Qillqatax utjiw. Pancartanakas apsutaw, qillqäwinakax utjiw, códigonakasa, pero janiw phuqhaskiti. Ukataw ch'amanchasiwayata, ukanaw yatxatawayat de 2016, 2017, 2018, hasta casi ña 2020 kamaw yatxatawayat. Ukataw ichhax kamacht'añänis, ya saraqañäni comunidadar. Y uka kasunsti, departamento de La Paz uka tuqitxa, waljan kullakaw participawayapxta, pero jupanakax mäk'it janiw axsarañampiw atipt'ayasiwayapxi, pachaw pist'awayxi, qullqisituw jan ukakam utjawayxiti, uka kasun qhiparawayxi, últimamente sapitaki mistawayxta departamento de La Paz. Bueno, nayax ch'amachasiskakiraktwa, puyri jan puyri sarantaskakiraktwa, utjaskiw yatichäwinakax, ukarukarus participt'askakiraktwa, ukhamat jawillt'anipxarakituw purt'animay, uñt'asiwayxtwa diferentes departamentonakam. Uka departamentonakatxa maynikamaw mistaniraki, y ukanxa utjiwa sapa departamentot mayni. Utjiw de los nueve departamentos, zona altiplánica, zona valle, qhirwa sisnawa, ukhamarak zona oriente. Mayitkamakiw promociont'awapxarakitu. Bueno, gracias a Dios, sas nanaka Dios pagarawapxaraktwa, ukampis katapisiñäni. Pero yatiqañchipanxa wali jach'awa, amplio. Janiw phuqhatpachas difundiñjamäkit, pachaw pist'awayxit nayruqal. Maymara, aka ña kimsa maraw irnaqta, janiw a nivel 20 provincia muytawayañ puedxti. Porque pachaw pistxi, janirakiw uñt'xarakt José Manuel Pando, khaysa provincia Gualberto Villarroel, jaypachanakankiwa. Purkatataxa mä urjuru purintaskta, qhipüru ukaknakan aruskipkta, semana ratokiw pasakipta. Uka kasunaw nayan amuyt'ax utjawix, bueno, kamachxarakiñänist, entonces radiox utjarakchixay. Uka tuqix puydiraksnaw difunt'añ. Aunque juk'a arunakäkchisa, pero mamanakax ch'amanchasiñan. Uka nayan razonaw utjkit purt'aniwayta hermana, ukhamaraki jilat purt'aniwayarakta. Ichhaxa nayax ist'añ munarakpi, aka yatiqkasina nanakax sobre derechos ukpi yatxat'awapxarakta, violencia de la mujer, ukax ley 348 ukas utjarak. Pero utjaskakiya patanakan, aka qamasiwisanxa, janiw aka área rural igualkiti. Walpach, y awisas nayampirpachas estarak axsart'aña utjix, janiw fácilaxa, kunapachatix nanakarux mä comunidad puraw peleax utji, uka tuqitix enfrentañjamäxitix, kamachxañänis. Jumanakasti khitira irpanixtan, khitira juniw valort'asiñ utjkiti. Ukaw wal jisk'achawipin utjawayt, naya acornak uñjawayt. Jisk'achawixa, profesionales entre profesionales. Yapunkirixa, yapur lurir masirak. Profesorasa, profesor mas. Ukaw jan kamacht'añ. Kunjämatsa mayist'asxañan. Provincianakansti, oye, ya. Janiw de noche a la mañana rato jaqukipkañäniti. Mä jach'a proceso sapxiw ukax, mä k'achata, k'achatak jaqukiptañänix. Pero irnaqañasaw. Jas uka amuyumpiw nayax irnaqarakta, comunidadanakarux saraqawaytwa, más o menos 16 provinciak alcanzawayta. 16 faltaskiw. Provincias. Sí, 16 provincias. Mä pusi provincia faltaskix, ¿no? Ukhaw faltaskit, puriwaytwa Los Andes, Camacho, Umasuyu, Ingavi, Caranavi, uksanakar mandarantawayta, Copacabana, Larecaja, uksanakar. Pero janiw taqpacharus, Los Andes casi puspach municipio tukawayta, pero mayninakarux purt'ataskiwa, anchitaxa provincia Manco Cápac ukarukiw pä municipior purt'askit, Copacabana y Tiquin. Pero Umasuy tuqiruxa Warinarukiw mantarakta, Ancoraymi, janiw juk'amp municipiorux puriñjamäxit, pachaw pist'asi. Uka kasun sapitaxa, janirakiw kasukarakiti, akham mä equipo formasiraksna, ukax askirakispaw, pero janirakiw khitis akham jan payllawinix irnaqt'añ munkarakit. Awisa utji, awisa janirakiw utjarakit, jas ukhamarakiw, ukat axsart'añjamarakiw, kullak sarañäni, sas irpxaruñas, uka kasunaw, y nayakiw irnaqt'awayta, pero ojalay maranxa kullakanaka utjaspan. Na jawillt'añ munt kullakanaka. Tawaqitanakaw ichha mistaski, autoridadanakax ichhax secretarios generalnakax tawaqitanakaw mantarantxi. Ña cargonak apxarupxiw. Ña atipkipapxiw uka axsarañaw ukarux. Ya ukat ist'arak, ya todo se puede en la vida. Sarantañäni, uka ch'amanchawimpiw. Jichhaxa purinirakiwa aka derechos de nuestra buen vivir, sas ukcha wal parlastan, aka jiwasan irpirsa, suma qamaña, ukapuniw parla, kunas suma qamaña. Wal amuykipt'añchipin, jani sum qamasktanti, inas maran qamaskchiñan, juk'ampi. Arukiya. Arukiw, hermano. Aruki. Jumanakaw anchhit ist'ayaptaxa, pachas janiki sumäxitix, nayax patan qamasitat uñjtxa, jichhaw awasirux purxataski, wasür walür purxataski, jichhamaki amuytat uraq ch'arantaski. Janjamakiw urasapar pacharux mistkankanit, ni pastos jiltkasmachanit, porque sinti phaqsantawayxi. Ukanakatxa kamacht'añänis ichhax, kunjamat suma qamaña ukxa, kunjamat suma qamaña uk jikxatañän. Jall ukaw nanakan utji amuyu, y may nanakamas aruskipt'aparak ichhax departamento de La Pazatak nayax arst'ask. Departamento de Oruro kunjamarakisa, Santa Cruz tuqin kunjamaskarakis, pero jupanakan igualarakiw sobrewapxarakikiw, hermano. A ver, kullakita Luisa, sumpacha qhanañcht'añän, khiti anchhit urasan yaqhipanakasa pachawa, akaxa kuna organizacionarakipacha, kunjamarak sartawinaka utjpacha, sachi. Khitis yanapacha. Khitis yanapacha. Aka brigada, kuna amuyumpis o kuna amtäwimpis utt'ayawayapta, o khitis utt'ayaway, kullaka Luisa? Bueno, askikiskist'aymaxa, utjapunitaynawa Naciones Unidas sat sutin mä organización. Ah, ya, Naciones Unidas. Naciones Unidas. Ukaw jawillt'awayapxitu taqpach khitinakatix nanakax autoridad apkayätax 2018, 19-nxa. Ukaruw mä invitación apurt'an. Ukataw nanaka brindasiwayapta, entonces, jiwasa ukar sarañän yatiqt'añäni, pach utjkipan sas. Pero amuyu janip utjätanakax ukham, jiwasa yatichañän uka amuyu utjänta, sino sarañän kunatakirakïpachast, kunjamarak irnaqpachast, uka amuyu utjän, pero mantarantawaxtatsti, y utjataynawa kullakanakar yanapt'aña. Ukat ukaw mä institución, ukaxa jis yaqhaxat juti, ukxarux Naciones Unidas walja ramanakani. Nanakax mä de dopkirischa, jas ukhamapxarakta. Nanakax patat qamirinak, indígenas, mujeres indígenas, interculturales, uka khaysa Beni tuqit kullakanaka jutarak. Jas ukanakarupi nanakarux derechonakax, jumanakax uñt'asipxtati sas, derechonak uñt'awayapxarakitu. En práctica, ukhamax phuqhañani, khaysa junt'u markanakanx, Santa Cruz uksanakanx, peritos sata utjatayna, arxatirinak. Pero ukanakasa mä comunidadanki saraw sarawiraki, jani fácil mä comunidad mantarantañjamäkarakitix, ukanakas derechonak utjakirakitaynay fácilax. Jas ukanakat yatxatapt, uka institucionaw nanakar mäkit yanapt'awayapxit, jilat. Akaxa Naciones Unidas, ¿no? Naciones Unidas. Chay uka Naciones Unidas, jupanakax yatist'awayaptam, derechos uksa tuqit amuyt'aywayaptam, yatischataxa, yasta, yaqha kullakanakaru qhanañcht'ir sarapxam, jay uka amtäwimpi jumanakaruxa yatist'awayapxpachatam, ¿janichu ukhamäki? Sí, ukhamapuniskiw, ukat nanaka responsabilizawayaptxa, nayax departamento de La Pazatx. Entonces, jumaxa saraqawayxätaxa a los 20 provincias, ukaxi mä tarjam nayarax churawayxtux. Ukpi nayaxa maymarat qallantawayasinxa, maymar diciembret qalltawaytxa irnaqañ yaticht'asiña con las organizaciones Bartolina Sisa. Janirakiw facilakarakit comunidad tantapiñax, entonces, Bartolina Sisaxa organización sapa comunidadan. Jas uka parlt'asinxa con las centrales agrarias, con los secretarios generales, jas ukanakama parlt'in. Entonces, jupanaka sapxarki, entonces yaticht'apxitay, saraqanipxamay, nanaka janiw yatipkti. Janirakiw khitis por lo menos mamanakar wayt'iris utjkarakit saraqani. Ukampiw nayax katthapisiwayta, ukat ukampiw utjarakiw asociaciones, khaysa quta tuqinakan utjiw hermanos pesqueros, ukanaka utjarak, ukanakax invitapxarakitu, ukat ukanak tuqi pasatarakiw, ukxaru katthapisiwayta medio ambiente. Lago Titicaca, ukan formawayapxpa hermanas grupo lideresas del defensa del lago Titicaca. Jas ukampirakiw coordinawapxarakt, ukampirakiw puriqawapxarakt hasta Copacabana, hasta Huarina, quta thiyani kullakanakaxa, jas ukanakampi irxarawayapxarakt. Diferentes asociaciones, pacha upist'asiwayxa, hermano. Kunatixa kullaka Carla, ¿no? Kullaka Luisa, sapakix janiw irnaqañjamäkitix, ¿no? Mä pusini, phisqan, suxtanix, yasta juma, yasta panin panin sarant'añäni, maymaya provincia tuqinakas purt'ata, amuyt'ayasa kullakanakaru, jilatanakaru, khayukam. A ver, aksa tuqirux kullakitanakas jichhax utjchixaya, ¿no? Machaq kullakitanaka, waynan, tawaqunak sañäni, ¿no? Jupanakasa kawkharus jutant'apxaspa, ukham yatint'iri, yaqhipanakaxa yanapt'asiñ kankinkipxiw jupanakax, ¿no? Jay uka chuymapxarakiwa, kullaka Luisa, ¿no? Jupanakarus jawillt'awayañäni. Bueno, walikiskiw, hermano, nayax ist'awayañ muntwa. Aka Naciones Unidas siskixa ukhat pasawayxiw PNUD sat, Naciones Unidas violencia siski tuqixa uksa tuqit irnaqawayapxta. PNUD siskixa ukampixa medio ambiente, uksat yatxatawayapxarakta, medio ambientempix saraqawaytawa, recojo de las basuras, kunjams um q'umachasiñäni, kunats lago Titicacax jiwasan wali q'añuchatarakipach, kunanaks mayt'awarakst comunidadax, jas ukampiw irxatnuq irnaqawaytarak. Ukxaruxa ichhax waknuk satäxarakiw ukax alto comisionado, ukampirakiw ichhaxa mä temjam wakicht'atax nuestros derechos sas, ukampirakiw ichha saraqtataskarak. Aka jichhüru, maya sábado 10 de diciembre, ukaw Día Internacional de Derechos Humanos. Jach'a utjanixa mä tantachäwi a nivel mundial. Entonces, ukxarux nanakax mä propuestanak qillqasiwapxarakpi, kunatix jiwasan departamentosan sintipun violenciax utjixa, ukanakax arxatatañapaw sasin. Jas ukanak nanaka apayapxaraktu, ukanxa ist'atañatak nanakax como mujeres indígenas, campesinas, jiwasax ist'atañasapuniw, janiw profesionalanakakix ukankaspat, jiwas akham aymar parlasiri, ukhamarak comunidadan qamirxa, uka taypin participañasaw. Jas uka planteamientonaka uchawapxarakt, ukat sapxarakitu, bueno, utjanitix espacioxa, entonces mantarantañan, hermano. Ukataw nayax jawillt'awayañ munta taqpach hermanos, kullakanak jilanaka, jan axsart'asipxañaniti. Sayt'a, comunidadanakanxa mayist'asipxañan, awisax kullakanakax sapxa, arst'asipxi, axsartpi, sí, axsar derechomax utji. Nayax uraqixat, nayan sutixar q'umacht'asi satas, taqatasipkakitu, sí. Janiw, max warmikitaw, janiw mana sutimarux puyrikpachat. Ley INRAx janiw ukham lurkaspat, jisk'achawix utjaskakiw. Kamachtxapxas últimamente kunjämatak respetayasxapxas. Nanakarux sintiki organización taypinpach utjix. Kunapachatix mä ampliadox may jist'artixa, tatanaka nayraqat apxarux, mamanaka qhipat ampar ayirkamki. Chiq mamanak apsuñan sataxa, siemprepiniw discriminacionax utjix, juch'ukisipxi, jiwas arstanxa, wastaki sas corta, ukham sisk'aqap apaqapxakirakist, ukanakax kamachxapxas, ukataw sataxa, entonces, mistañani nayraqat, jis ch'amaw, janiw jasakiti, pero puydisiw taqikunas. Ukat naya sarakt comunidadanakapi wasur walurnakaw ampliadonkapxayatwa, ampliadonsa ch'amanchasiñan, jichhamarax ña pasakiptiw, pirmaranxa juk'amp ch'amamp sarxaruñan. Bueno, kaw kunjams lurt'añanxa, mayacht'asiñan. Taqinimpis, jilirimpis, yatxatatanakampis, jan yatxatatanakampisa, patan qamirimpis, markan qamirimpisa, mayacht'asiñan, uñt'asiñan, ukhaki jiwaskam yanapt'asiñan. Ukha inas buen vivir suma qamaña iskixa, uknirx ñapin phuqhañan sasas, phuqharaksn, pir janjamakiw, jayankaskiw, parlañ arukhamakiw, hermano. Arukiwa, ¿no? Kullaka Carla, ¿no? Askiw kullakanaka jay ukhamata ch'amanch'asipxatapa. Wali, askiwa, derechonakasax yaqatañapaw sasinwa. Hermana Luisa, qhanancht'awarak jilanaka kullakanaka, yaqhipachanakax, warminakax aynacht'atakipï jikxatasipxaraktan, jan yaqt'atasa. Pachpa chachanakasan munañapampisa, jupanakax sarxarupxi, kullaka qhanancht'away, janikipuniw yaqawinakax utjkit kullakanakaruxa, yaqhipachanakan, janiw kuskat jisksnati, taqpachaniw ukhamata, chachanakax ukhamax sasin, pero mä qawqhaninakax utjaskakipiniw ukhamat yanqhachäwinakax kullakanakaru, mä discriminación, jisk'achäwi, jumax warmikistaxay, warmjakiktaw, janiw mantkasmati, kuna uraq papelanakarusa, kuna uraq alt'asiñan satasa, jupanakak uchant'asxapxi sutinakapa, jall ukaw yaqhip pachanakax t'aqhisiñan, mä warmixa jikxatasipxaraki. Ukhamäkipan aka uraq q'umachäwinakas utjaraki, kunapachatixa mä compra y venta utji, chacha warmis alt'asipxi, ukat kunapachatixa INRAx mantantawayxi ukxa, sutipanakarukis apt'ayasxapxi, jall ukanakaw utji, ist'awaytanwa, ukham casos ukanaka, aka marka tuqinakansa, pero janiw ukhax ukhamañapäkit jistanwa, yaqawinakax utjañapaw warminakaruxa, kunapachatixa mä uraqis alt'asita jistan, chacha warm alt'astana, ukat provincianakanxa mä INRA ukas mantantawayxi, ukat ukaxa sutipak maynik uchant'awayxapxi, pachpa tuqinwa jisk'achäwinaka utji, walja casonxa mä uk uñjawaytana, ukatxa janiw wakiskaspat ukhamata jisk'achäwinakax warminakar utjañapa, ukat saraktan INRA uksankirinaka sum uñakipt'apxañanakapa, ukhampinit janichu, a ver, kunaka documentosa, ukarux respaldo, uka documentarjam lurt'añan, sasin. Jall ukanakax ist'ataw, hermana Luisa, walja kullakanakawa, akham casos kunak ist'awaytana. Sí, ukhamapuniskiw kullaka, aka qhipa urunakanxa, sintipix thaptawi utji comunidadanakan. Pero khitis qamastan utanxa, mamapiniw jil qamastan. Ukhama. Mamanakaw llakistan wawanakata, wawanakata animalanak uywasiraktan. Ukhamaraki, alimentación ukats mamaw jilpach llakt'astan, kunjams waw uywasiñanix. Pero ukanakataw ichhax aka qhipa urunaka comunidadanakan satixa, jisk'achäwi. Maynix jach'pach yapucht'asisipans, janiw umx pasayañ munxitix, aka cambio climáticox mäk'it taqpachaniruw chhamaranak afectawayistu. Nanakanxa comunidadanx, mä comunidadan utjiw umaxa, maynir comunidadarux janiw past'aykiti, jirkt'asiwa. Khitis ukhan suptanxa, kullakanakapis sufriwaytanxa. Urasapar yapucht'astanxa, ukhaw mäk'it juyrax utjix, janitix qhipt'xañanixa, janikiw sumpachaxit. Uka casonaw utjawayäna, kunjams arreglt'asiñan, purapatay mä vasots part'asiñanix, ja, ukax janiw utjkit comunidadanakan. Uka wali parlañas, irnaqañax wali jach'askiw, pero jani yatipkit, sapxix nayankiw umax, nayankiw janiw maruxtkit, uka janiw derecho de agua, ukax utjitix. Chiq kunjamats ar umat compart'xañanixsa. Janixay ukax ni jumankchis, nayankchis, panini antisans, taqinixay kamachas awasirux purxatixa, taqinitakiw purxatixa. Ukhamañapachixay, jay ukanakampi hermanas Bartolinas Sisanak ukanakampi Tupakunakampix mä ch'axtaptäwix utji. Jichhaxa, bueno, gracias a Dios, purxatt'awayiw awasiruxa, ukampix taqpachiruw qarpt'away. Pero kusisiñan, maynir comunidadanakan sapxarakiwa, khaysa provincia Pacajes, uksanakan jilpach wañantatawa, naya purt'awayt pasirpaxsi. Sintkayapunirakiw awisax, uywanakas umat jaqasisaw sarawayxi. Wali llakt'asiñanakan, pero naya jawst'apxarakituwa, purxatiw nisas. Ukax wali kusisiñaw. Pero taqinisa mayacht'asiñan, jan jiwaskam uñch'ukisiñaniti. Jiwaskam aruski yanapt'asiñan, ukawma arun sisnaxa, jan maynix aynachtkis o janis puyt'ixa, jiwasa yanapt'añan, jan egoísmo utjaspat, ukaw aka departamento de La Paz, ukan utjawayi. Y yaqha provincianakan, yaqha departamento, Cochabamba, Santa Cruz, uksanakar purt'atarakiwa, pero indígena originalkux igualarakikitaynaw. Uksanakan ukhamarakikiw, violencian t'aq, jupanakas sufripxarakiki. Janiw jupanakan yaqha kastaw arunakapax ñamas, yaqha kasta arunipxiwa, janiw facilakit aruskipaña. Uka casonxa, kunjamst'inix vestimentat uksanakan jiltaqatasipxaraki. Vestimenta jupanakax original uskt'asipxixa, nanakarux uka uñkatas wastakiw jisk'achxapxituxsipi. Ukanaka kunjamäxarakin Constitución de Política Estadonx qillqataya, letras kunatachix arxatiya, pero janiw phuqhaskapunit, ukan wali llakt'asiñjamaw, pero kunasa pachanikiw, atipt'añaniw, ukakiw nayan utjarakit, na ukak ch'amancharakta, hermana. Taqpacha a los 20 provincias, ukhamarak a nueve departamentos. Waliki kullaka Luisa. A ver, jumaxa ya está, sistawa, nayax maymaya provincia tuqinakar, municipio tuqinakar purt'awayta, nas kullakanakampi aruskipt'awaysta. Jichha jupanaka kamsasipkis aka derechos humanos, jay uksa tuqit, ñamas kullakanaka, ukakipkaraki jilatanakasa. Derechos humanos qillqatapï sapxi, utjipï, pero nayra tiempotpachxa, kunatix qamaski ukaw jiwasar q'al dominsto sapxi. Jani facilaxa, jiwasan derechosax anchitax, ya, sutisax, ya, manti, ya, pero taqikunas sistemanki, ya, sutisas. Pero kunapachatix nanakax viajewayapti yaqha departamento, janiw jasakitchi comunidad san. Hermanonakax t'apxix, nayax La Pazan nacidosta, ya, La Pazan, pero kunapachatix nayax sarawax, janiw nayax kunjamatix comunidad irnaqaña, ukhampachx irnaqaw jikxatañ puytktixsi, sobriñamakitix. Ukat sarakis jiwasan Constitución, a nivel Boliviax jiwasax puytsnaw kawkhan qamasiñcharakis, pero jani ukhamäkitix sas, uka hermanonakastarak. Kullakanakaxsixa, mistañ janiw puytipkti. Irnaqawiw jan fácil nanakatakix utjitixsi. Wawanakaxax migracionarkamakiw sarawayxixsi. Anqaxar. Anqax markarkamaki. Brasilankaski, Argentinankaski, comunidadanxa awktaykaki qamasxix. Jani utjit akham waynuchunak tawaqitanaka utjitix, colegionak, escuelitanakasa, juk'itanakaki comunidadanakan suxtan, mä paqallqun, ukhamaki yatichirinaka sarant'askaraki, kunatrakspir jach'a comunidaday. Chax janiw irnaqawix nanakan utjit, janirakiw umas utjarakit uywachasiñatakis, uka kasun nanakax ukhak tukusxapxchi, uk jupanakax arst'asipxarakix, jichhax sarxapxirist markanakarus irnaqirisa, janixay aka patanx khitis uñjirix utjarakit, ukax llakirak, wali llakt'atjamakiw me parece, ukham qamt'asipxaraki, ukat chix derechonaksa jiwasan utjipi, jakasiñatakix, patan, kunapachatix yuriptxa, ukax patan waliki qamasipxarakta, aunque sufrit, pero yaqhaw sarxaptxa, jani ukhampachäxit. Ukham jupanaka patan, además provincia Pacajes, uksanakaspix, jani juyras achkitix, uywampiki uywasipxta. Chiq uywatakix utjarakiw walja usunak, ukanakat janirakiw jark'aqt'asiñ puytipkarak. Pirnaq derechos kawkhankarakis jiwasas kunjam, kunaxarakis, kunapacharak purxapxasti, kunapacharak arxatxapxitanist, sas ukhamanak jupanakak arst'asipxarakiw, pero janiw phuqhatpachäkit, hermano. ¿No? Llakiwa kullaka Carla, jilat kullakanaka, kunatix akanxa derechos humanos, jay ukaxa, pasirunaka sapxi, ¿no? Qamirirak arxatix, ya, pisin sarnaqiriru jani arxatkiti sasin, jay ukanakas utjawarakiw kunatix, ukaxay, derechos humanos utjchix, ¿no? Defensor del Pueblo. May jach'a institución, ukhamapxiwa, markachirinakar arxat'irinaka. Jiwaskipkaruy, ¿no? Kuna isk'achäwinakas arxat'apxitas, jay ukax askiya, ¿no? Jichhürunakan uka isk'achäwinakaxa utjaskakiwa, kunatï provincias tuqinakata, jilat kullakanakaxa markaru aljt'asir jutantapxi, ya está. Yaqhipa, ya está, jilatanakaxa, ukax kullakanakas, alakipanakas, munañampiw aparawayxap, tuqis, tuqis, a veces pachaxa, ukax isk'achäwirakiki, ya está, ukham apatanax achaxa, ya, kun kawk, ya está, ukham. A ver, uksa tuqit kunjams mistsna kullaka Luisa. Chiqpachansa patanxa aljt'asiñapkipiniw qamarktan. Juyraq kunatix jiwasan achkixa ukak apasiniraktan. Aka Chukiyawu markaru taqis apasiniraki, mä papita, ch'uñit apasin aljt'asiñatakis. Jiwasax janipï patan qamirjamax mä puesto de ventasax utjkiti, seguro. Aka markan qamasipkïkunak. Jichhax ukham aljt'asichipanxa, janiw aläkit saskham. Janiw jumanx, ch'uñu suma juyphin pasatäkit ch'uqis laq'utaw. Chiqapini ukaxa jiwasatx minusampi apaqxapxistu. Chax, kunapachatix jiwasa alt'asi jisktanxa, jilpachäxiya, alt'asiñax janiw alcanzt'asirjamäkitix, uka kasun kunjams ferias nanaka mayt'apxaraktwa a nivel provincia, departamental, ukanakas. Entonces, feria del productor al consumidor, uk apawayañani, ukax resultad churawayiw. Ya. Nanakax aljt'asiwayapxt ukax. Pero janipï ukaxa sapa kutïkarakitix, maran maya, awisax pay kutis apasiwayraki, ukhaki, ukat mayt'atarakiwa, ukax chiqipin utjaspan, ukax jiwasax aljt'asnan. Janirakiw provincianakat, wali jaypachanakat purt'anipkarakit, jakpachä ukatakarak. Ukanaka chha mayt'ataskiwa, gobierno churawarakiwa mercado campesino, sas aka La Paz markana, mercado Santa Rosa, Villa Tunari. Janirakipï patankirix sapa kutix jutañjamäkarakitix, porque uywampiraki qamasipxarak. Achüwixa jiwasan patan maran mayaki achurakix, janiw valle qhirwanjam payäkarakitix, uka kasun tukstakiraki jiwasan kunatix achüwinak säwinaka. Kunjamans ukanak jiwasax mantieneñan, uka aruskipäwinkasipkiw jichhax kullakanakasiwa. Kunjamans mercados jiwasax mantieneñani. Janitix mantikanix yaqhakirakis, alakipanakakirakis mantxarakix kut jiwasat apaxstu, callenakat jark'asxapxi, ukax utjarakik chiqaki. A ver, uñjañani k'achjampi, utjanixa, jiwasan achüwisatix utjaskanix jilpach achüwixa, jutantaskañäni, aljt'asirix. Uywa aycha khart'atanakampisa, kisumpisa, k'awnitanakampis, jutatäski patanakatxa. Uka amuyumpikiw jichhax tuta sarxarutaski, nayraqatar sostienesikiñän familia, jiwasax madres de familia, ukhamarak aka altiplano kamsarak, janikirak dejasiñäniti, jiwasan lugaras, patanxa yurstanxa, ukat jichhax patanakpini qamarakiñänix, ukat sarxañänix markarux abandonasxarakchiñänxa, ukaxa wali jach'a falenciarakiwa, comunidadnakan ch'usktaniwixaña, janikhamakiw askïkarakit, ukakiw kullakanakas jilanakax chuymachasisipkarak, hermano. Waldikiw sañan, yaqhip pachanaka ukhamapï, jilanaka kullakanaka, provincianakanxa jutawayxtan, ch'uskt'aniwayxtan, hasta wawaki qhipa, akax achachil awichuki qhipaqataraki, khitinakatixa, waynuch tawaqunanaka sutantt'awayxaptan, jall ukhamakiw, ukat yaqhip pachanakax uka achachil awichunakax janiw derechonakap sumpach yatipkarakit, hermana. Uksa tuqit maqit qhanañcht'awañäni. A ver, kunapachatix achachil awichux, ukhaxñamakis, janiw autoridad lurxañapäkit sapxi kamachinakan, pero qillqatakiraki ukanakas. Y ukax comunidadanakanxa, mä cargo lurañax mä luräwichixi, comunidad phuqhäwis, ¿no? Mä uraqit lurañax. Kunapachatix wawax jutawayxix, janiw khiti luriris utjxitix. Munasan, munasay 60 añonïpas, 70 añonïpas, kutxatix mä secretario generala. Jichhax awktaykaxsi, nanakax sufriwayapxt, patronan asut'itaw nanakax sufriwayapxt sapxi. Nanakarux cuestapxitu aka uraqi reservañax, aka uraqi qatsin mantieneñax. Pero wawanakax sarxaptawsi, sarxapta jumanakax kutt'anipxañamawsi, nanakax qamasiwayapxt. Mach'a maranakax yatiwayapxt, nanakax kunampis sostienesiñaxsi aka vida jakäwinxa. Jichhax jumanakax janiw ukpunxapxtati, pero khitirak nanak jiwarxapxäkwas utjxanistsi. Nanakax qamawayapxt ñäkhankap, pero jumanakaxa thurt'asipxam, jumanakam gobiernasipxam, nanakarux patronanakaw amnaqawayapxit. Ukham awktayka arst'asipxi awichilanak, achilanak. Jichhaxa, amuyt'añchipan comunidadanakanxa, abuelitonak, sinax awichitanakaxa, achachilanaka, chhaqarxapxiwa. Jila partiw sarawayxapxi. Ukaw jichhax thakhinkaski, nanakamas amuyt'asipkakta, usos y costumbres naxik, mä comunidadan. Kunjamats yatxatxa, kunjamats uka nayra saräwinak, ukanakxa jiwasax yatxañäni. Mä awichitas, abuelos sañänix, mä achachilas nayra jakuyapxi, kunapachatix akapachat chhaqtawayxaxa, apasxi uka historia. Uka comunidadast kunatrak sutinïpachansti, kuna maranrak jupast uka comunidadast utjnuqpachansti, khitirak nayraqat secretario generaläpachansti, ukanak jiskt'äwinaka, uka thakhinkaskiwa, y nanakas uklu apayapxaraktwa, yatxatañän comunidadanakasatxa. Arusax chhaqtirjamakixiw, naya pachpaw ch'allquntxa, castellanompi, aymarampi ch'allquntatax. Aymar parltanwa, janirakiw phuqhatpach qillqt'asiñjamäkarakit aymar arusatxa. Castellanoxa ch'allquntaraktan, ukanakax waliw faltaskiriskataña. Ukat achilanak awichanakax sapxipi, ukanakax chhaqxaniwa, jumanakax ukanak turkaki uka amthapipxamay, ukanak qillqasipxam. Ukat nanakast'apxaraktwa, y naya sist'awaytwa, kaya provincia Camacho ukan uñjawaytwa, kama abuelito mä awichitampiw jakas panikixiw. Ya. Qillqt'awayamay, nayax upaxst'awaya, achilax qillqt'awayiw. Pero janiw phuqhatpach amtasxiti. Nayax nacidatsu en 1942, 38, jas ukhanakan, ukhaw 1938 naciwipa, yurïwipa. Janiw amtasxitix, ukhamjamakïn. Janiw phuqhatpach amtasxit. Ukanaka wali importantiw jichhürunakax. Ukat chhax nanakaruxa jupanaka sapxiwa, janiw nanakaraxa gobiernot yanapt'äwx uñjawayapkti sapxiw jupanaka. Amanakajampiw jakawayapxta sapxiw. Nanakax trabajisipxt ukhaw manq'atäpxta. Trabajisipxt ukharakiw ist'atäpxarakta, ukampirakiw irnaq wawanaks estudiasiwapxarakta. Janiw estudiawayapktis, sino escuelanakar uchasiwayapkta. Pero jumanakatakix utjiw gobiernox, aunque janis phuqhatäkchixa, jist'arawayiw mäkinak, pero jumanaka nayraqatar sarantapxañam. Uka iwxt'äwinakaw achachilanakan, awichitanakan utjaway comunidadanakan. Pero sataskiw ichhaxa comunidadanakan, waja saräwinakaw utji. Jach'aspaw parlañaxa, saräwirakiwa sapa provincia. Akat qhiparusa chhax uñjawayataxa, aka la Radio San Gabriel, purt'anitaskan hermanos, kunapachatixa maran akax mä qawqha semanampix pasakiptawayxani aka mara. Jaykaw, ¿no? Ya, ña tukt'arakiñäni marsa, ukakipkara wakichäwis ña pachaxarakini, kullaka Luisa. A ver, qhip qhipa arunakampi arunt'awiñäni khitinakatixa aka derechos humanos, jay uksa tuqin irpxarupki jupanakarusa. Ya, waliki, chiqas jilata pachax pasiriki pist'irikirakiwa, nay arunt'awañ munaraktwa aka waknuk sataw utji mä institución, ukampiw anchhit irnaqasipkta, la hermana Felicidad, ukaw yanapt'asipkarakitu, ukharux hermano Marcelino, Gloria Moronta, ukhamarak Cristina, ukhar utjarakiw kullakanaka de los nueve departamentos, hermana Melissa, utjarakiw departamento de Beni, Santa Cruz tuqitx hermana Roxana, hermana Giovanna, ukax Chuquisacat utjaraki, Orurotx Melania, jichhür enlast'apxañaxän, pero jupan pachapaw pist'awayi, janiw todavía nayax trabajot chhaw mistaskta sakwama jawst'anirakitu. Ukxarux Cochabambat Jimena, utjarak nueve kullakaw irnaqapkta, llätunk kullakanakaw nayraqatar ch'amañchasipxarakta, aka 10 de diciembre kunatixa, jichha jutiri sábadox utjkanixa, ukaw nanakan mä encuentro aka virtualakiw utji, porque janiw yaqha markaru purt'añjamäkiti, uka cason naya ukanakarakiw jawallt'añ munarakta, jupanakax ch'amañchasipxakirakpan, nanakarux yaticht'apxarakitu, janirakiw dejapkarakituti. Awisax pachas pist'asixa, nanakax puede jan puede purintapxarakta, uka cason jupanakax ch'amañchapxarakitu. Yuspagararist hermano, ukhamarak hermana Carla, ukhamarak hermano, nayar katuqt'awayunat, arunt'awarak los 20 provincias, los secretarios generales de las Bartolinas Sisas, hermana ejecutiva provincial, uka nanakan chhakirakiw chhijllasiwaskarak hermana Lidia Tito, irpxarusipkarakiw kullakanakar, ukhamarak hermano Tomás, waqtupakanakar irpxaruskarak, hermanos centrales agrarias, ukanakar ch'amañcht'awayirist taqinis mayacht'asisinxa, nayraqatar irpxarukiñäni, aka markasax ukhamay wakisirakpachax, kunatix kamachinakas jutkix ukanakampisa, ukanakar phuqt'asas taqinis ch'amañchasikiñäni, hermano, ukhamaraki jilata kullaka. Waliki kullaka Luisa, qharur purt'anikitawa, yasta ukata qhanañcht'arakiñäni, a ver, kullakanaka kunjama sartasipki, taqi ukanakat,